Questa chì l'è la gesa de San Pancrazi, chiesa parrocchiale di San Pancrazio in Bovisio, comune di Bovisio Masciago, con le due parrocchie di Bovisio e di Masciago. Anche se l'è giamò Mesmunt, comunque 10 dì fa, in quella gesa chì, gh'è stà el matrimoni del mè fiö Steven, Stefano, ecco chì col reggiù che l'è denter in gesa, chì l'è in sü l'altar, insema a la sua miè, Marika, el pret, el don Giuseppe che i ha spusà, cioè, si usa dire li ha sposati, in realtà ha celebrato la messa, perché sappiamo che gli sposi sono i ministri del matrimonio, e dopo in vegnü föra con tüta la gent che tira i curiandul. Ecco chì i spus, Marika e Stefano che escono, e dopo in rivà al ristorant, bei, tücc cuntent, cun la machina chì che han ciapà per l'ocasiun, e mangià ben, è stà el risott, cusì el risott, ma anche i alter rob stà bun, tant'è ver che chì el reggiù l'è tüt cuntent, con la reggiura là, el don e i alter parent e amis, e dopo gh'è stà la turta. Dunque, auguri ai novelli sposi, Marika e Stefano, dal papà, dalla mamma, da tutti quanti. E quei che le conoscen no, ghe fan i auguri istess. Bene, buon cammino con l'aiuto del Signore, degli amici, dei parenti. Auguri ancora ai novelli sposi. Ciao ciao.